Iŋgaŋi Jisasi iqu aŋi miqi iŋue yoma, Qoqoŋä Olipä, iŋgä iŋgä ikisämiŋqäŋqä äukqe. Itaŋga iqueqä wäuŋuäŋqä ämotquamiŋqä iqua, qänaki äwiyändukuwi. Pitä iqu kimaŋi, Naqä Iquki, sitä guäŋqä anä äwitä, anä päkonäŋqä näwinyä imäkänäma äpmeŋänä. Ätukqe. Itaŋgi Jisasi iqu, Pitä iquki, nyi jänä äktqä, hia täqä tuweŋi, kukutakisqä kakä matqäŋga, si nyaqä yoqe, ya hŋquaqui hŋque hisiŋginya. Ätukqe. E ätuätäqetaŋi, äwyoma äwäqe, ämaqä hikä tnämäuqä paŋä iŋäqi ätqäuäqe, qoŋä äwoktäutä, tääqä ätukqe. Apiquki, si äkiŋgaŋutqe, haka aŋi kätaŋä tuqu huätä mantawe. Iŋi etaŋgi, nyaqä änyiŋqeuŋi qäyä enä, täqä äkiŋqeu ätimänä. Ätukqe. Iqu tääqä qäpu ätuäqe, pämä ätqäutä, iqueqä wäuŋuäŋqä ämotquamiŋqä iquauŋqä äukqe. Iquau äwimeqe, iqua äwqä haŋä naqänäŋä iqua ki, hiqaqä witaŋgä äquŋgqe. E äqunäqe, suŋqä hiqaqä äwiŋäuä, ayu äpu yamwiqä iqe, he mändi mäkittqä yätaŋqä, Goti Hanjuwä Iquenyqä tääqä tupiyä. Ätukqe. Jisasi iqu kukŋuä yqänä tätqätaŋga, ämaqä kuapänä äpkuwi. Iqueqä ämaqä 12 iutaŋi hŋqu, iqueqä yoqe Jutasi, iqu iquau ätuma äpkqe. I ätuma äpäqe, Jisasi iqutaŋä qäqi, kuneqä iwetäŋqä äpkqe. I iqaŋgaŋi, Jisasi iqu, Jutasi iquki, si kuneqä iwetnä. Ämaqeuä imeqä Ekqeŋi, ämaqä iquauä hipa iu wisäŋqä ätnä. Ätukqe. Iqu i tquaŋga, iqua ique a äkiqätäpu ätuma äpiyi, iqua imäkqä naqä iqueqä aŋä yäpä iŋgisa ätuma äyekuwi. E wätqätaŋguwäŋgaŋi, Pitä iqu kiŋä näŋi ti ätqäuwätä, qänaki äukqe.